Oto neneno kede ng'ing'icho, in ing'ere sana kede mano gono were me gospel, kede chor. Ineno chai. So in bala a man of God, arabo dana Lubanga. Di bobo tie kede da ruong'e, arabo ng'ech be, kare moro Yesu nyo oyaro duogo. So, di bobo medo mano itie kede talanta. Talent. Mano pure natural. Iwacho be, amo nyuala, nyuala, onyuala nyuala kede. Di ok opuchi, kaketo wuol! Mano be, otieko ng'api kede twero. Otieko ng'api kede. So, tini ber kede twero ni no, di kogono na wer. A title mere oro bedo be duoga Yesu. Yesu oyaro. Randomly. Aya, miwa. Yesu kara oyaro duogo. Yesu kara oyaro duogo. Yesu kara oyaro duogo. Pi omo kanisa. Wanji. Yesu kara oyaro duogo. Pi omo kanisa. Kanisa, kanisa. Kanisa, papa. Kanisa, kanisa. Kanisa oye i Ruoth. Eh? Yesu kara oyaro duogo. Yesu kara oyaro duogo. Yesu kara oyaro duogo. Pi omo kanisa. Benyo. Hey. Hey. Chan, chan, chan. Chan, papa. Chan, chan, chan. Chan, toto. Chan, chan, chan. Chan, imiegue. Yesu kara oyaro duogo. Yesu kara oyaro duogo. Yesu kara oyaro duogo. Pi omo kanisa. Hey! Chan oyaro poti loboni alo Sodoma. Wanji. Chan oyaro poti loboni alo Gomora. Chan oyaro poti loboni alo Gomora. Chan oyaro poti loboni alo America. Hey! Chan, chan, chan. Hey! Chan, chan, chan. Chan, chan, chan. Mano original ochowe yamo. Hey! So dong mere be, miero wunu yie Ruoth di puli ame chan opoto i lobo ni ba. Ka lika iyie Ruoth, iyaro neno tuon chan. Bedo kodo kado kie. Aya. Yesu kara oyaro duogo. Yesu kara oyaro duogo. Yesu kara oyaro duogo. Pi omo kanisa. Benyo. Kanisa, kanisa. Kanisa, papa. Kanisa, kanisa. Kanisa oye i Ruoth. Hey! To, atieko kede talanta. Ikane itieko yamo ne wa be, a Yesu oduogo. Lier obino omi di tie kong'o. In. Lie yaro udi di itie kara idako chaba. Ero bino omi ka di itie nyo. I Ruoth di iye Yesu Kristo bala. I kanisa. Yaro udi kanisa. Yame wa. Duogo udi kanisa no dongo nyo. Anyway, wek ayam kede yora chechek be. Duogo udi kanisa ni. Tie i piny kan kita Lubanga ochuwa kede piny kan. Jamun amako lobo tie. Iko udo jamun bala me Lubanga mito ne ng'at achiel achiel timo. Di edok ya nabi ta Lubanga. En jamun ame in, amo yam be Lubanga omi timo. Mano en kanisa. Timo jamun abecho. Likame timo jamun arecho. Ka itimo jamun arecho, itie oko me kanisa. Ka itimo jamun abecho, itie i kanisa. Atwero yamo ni itimo jamun arecho. Aha. Neko jo. Mano achiel iko. Juok. Mano are. Ing'o bel. Aha. Inena muro komi keto. Tel, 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 tel. Atuturo go luongo benyo. Atuturo tie kana mano be ng'ole. Komi do tie wale ng'ole, break dance. Mano udo chunya rach. Tim marach no, awuoyo ni iyoto kede Yesu. Yam be gi timo tich abecho. Timo tich abecho en neno ng'ata moro ame tie chan, di iko konyo. Mano ber achiel kuom gik ma wabiro. Dok maro Lubanga kede tamni dedede, kede tekoni dedede, kede tich ame ini timo, kede mar kede Lubanga. Mano da obedo kop ame pire tek, pien Lubanga wacho be en kena me bedo ana me woro. Wor Lubanga kene kene i piny kane. Kur iwor chal juogi. Ka iworo chal juogi, iwuot oko, iwuot oko me. Li iyoto kede Yesu. Li iyoto kede Yesu. Dok iduogo iweka weka. Tek imaro kom adote tek tek, iwuok oko. Ka ibedo ng'at ang'a kuo, iwuok oko. Offside. Offside. Mano wacho be kame ref te ng'olo mupira. If Ibe koli amo kuto e piring do yam be, toka, toka, toka hapa, toka. Akara duoki bar. Uda be kom gino ni, kop arach ame itimo, di ong'oli oko. So, Yesu aro duogo omo jo ame tie kanisa. Jo ame timo tich abecho. Jo ame timo tich ame Lubanga mito. Jo ame timo tich ame Yesu Kristo mito. En jogo ame aro bino omo. Do jo ame timo oko me kop. Ing'eyo gi apire tek. Werni odonyo e moyona. Amito ber iyama kop mora titidi amako werni benyo, itieko gone, nyonyere moga tie bala samix gini ka, itieko donye, itieko wot arabo podi etie process. Werni atieko chwano tie, etie i keno. Atedo chielo jamun mogo. Do kuma atieko chwane tie ni keno kuno atedo me nyuto be saa moro kene kene wer oro wok. Chan, chan, chan. Chan, papa. Chan, chan, chan. Chan, miegu we. Oh. Yesu karo yaro duogo. Yesu karo yaro duogo. Eh, Yesu karo yaro duogo. Bi omo kanisa. Hey. So werni tie wuok e saa moro kene kene by Original Joel. Joel. Nyinge udo Yesu oyaro duogo. En obedo nying wer. Apwoyo sana, ateker, audo tie neno wa. Do ne sani. Lie bedo gi ayot, that's Original Joel. Iwinyo cha in kite tie kede Original. Freestyle, a man of God. Rehearsal da li, etie jamin mege dedede. Ang'o in iketa nan kede gweta ken. Ini gweta ken ang kede geno mor nan. Ene chali maulu, Jasmine, edok liet kene. Ni do jamin ne bero chiba.